Bamban, 9 Januari 2001 aku lahir. Ina aku. Kai lan manre, pastilah mejika fedul. Ye karasa, nance tekanye, ye, ye. Iya, naan hala, Ngau, putar ulang. Like, comment and share. Bamban, 9 Januari 2001 aku lahir. Ngaran amahku Repilianto. Dan aku napanggil amahku Hiwung, aku puang karasa winuh hanye manggil aku Hiwung. Aneh-aneh. Dan ngaran inehku Leniati. Iru wawei isa-isani hang lewu dan paling aku sayang. Iru mamah. Tapi hanye gaha nerau aku hi Lewu, iya ding. Jauh aneh. Dan aku naan tata. Ngaran tataku Robi Kristiano. Pasti naun karasa ne, hie aku. Ina aku. Hampe taati 1000 subscriber dan terima kasih hampe kawan hengau, kawan ani tata, kawan ineh amah, andi tata, datu nini haut mendukung aku hampe taati. Dan taati takam mengejar 1000 subscriber dan aku hampe ibarat takam ulun banyak tau pada berkarya. Salam kasungu teka aku.